Amungataka. Amungataki. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang kawan-kawan. Hari ini seperti yang kawan-kawan lihat, saya berada di Desa Warukin. Nah, di sini ada festival namanya Festival Budaya Dayak Maanyan yang dilaksanakan untuk kedua kalinya di Desa Warukin. Nah, ini posisi pelaksanaannya berada di Balai Adat Lembaga Adat Dayak Maanyan Desa Warukin. Nah, ini kita menunggu pembukaan. Katanya hari ini menunggu pejabat dari Kabupaten Tabalong, bupati mungkin yang membuka. Ini adalah pintu masuknya, nanti dipotong, digunting di sini. Oke kawan-kawan, untuk rundown acara bisa kawan-kawan lihat di sini, dilaksanakan 2 hari, dari 26 sampai 27 Agustus. Nah, ini acaranya dan cukup banyak permainan rakyat dan juga, nah, ini bisa kawan-kawan, ada banyak sanggar tari yang akan tampil di sini nanti malam. Oke. Nah, kita coba masuk ke dalam, kita lihat suasana dari, ups, kita masuk lewat bawah. Nah, ini suasananya, di depan sana adalah balai adatnya. Ini masih menunggu acara pembukaan. Oke. Nah, di sini juga ada tempat jualan. Oke, ini adalah pasar rakyatnya. Ada jual bahan-bahan pakaian. Oke kawan-kawan, sembari menunggu pembukaan dan acara dimulai, kita jalan-jalan dulu. Ikuti terus channel YouTube saya, kita akan lihat kawan-kawan seperti apa meriahnya nanti suasana di sini. Dan di depan sini bisa kawan-kawan lihat, ini ada tulisan Takam Waruken. Ada yang bilang Waruken, Weruken, dan Warukin. Nah, di sebelah sana kawan-kawan masih menunggu. Oke, kita nantikan seperti apa suasananya. Artini, anyu ina, artini, singkai wari-wari, iru ranu pamarasis, artini pakai ngabarasis, artini ngabuang, artini festival here ina. Jari kaya iru, balalu, hari kita, rue, telu, epat, dime, enem, walu, iru tabak, kalau panan antu here, antu ngurun, antu rigat, antu haram, antu raja, antu raben, iru kawan la antu bui, antu tali, antu budan, antu busana, iru artini laku lo nasingkir, artini ada masuk ma huang ina, kawan iblis setan isa artini jahat. Balalu artini balalu isa, rue, telu, epat, dime, enem, walu, suei, puluh, puluh bisa, puluh jaya, puang upah, puang ruah, iru baya iru kan artini nanyu tumpuk, balalu artini naun pada hawi, artini pakai nengau handangan, artini pakai, artini ngabarasis latu ina, aku ina melakukan ai, balalu artini itati, balalu isa, rue, artini badi, artini walu, iru suci barasis, aku artini takut, takut naan, artini kapan, artini tengah-tengah pi die naun wuah hari. Pada iru hang ina aku artini tungkal, ngabuang, ngesisi, ngabarasis here, artini pakai nanya, minta ina, takut die maka artini balalu kasarupan, takut maka artini tudi kan, antu bui, antu tali, antu budan, antu busana. Iru artini dengan, artini balalu hang ina, artini aku, artini balalu nerau muwa, artini buana, artini tika kili, balalu tika artini, balalu di kota Palu, tika artini tuber, artini pada laku hengau, laku dengan iru, artini pada naun, tika minyak tanah pada artini laku hengau naun ngumpan, artini balalu, artini ma huang pelaksanaan ina ada uweng iru kawan lah hanggangu, kawan lah artini naya here, balalu suci barasis, balalu artini puang uweng artini wahana iru, artini balalu, artini aku pada artini Itong kalmang kuang at hindi tani ina. Mulalo. Luban tiang lengan aku, anak na nyuisa. Tatui liut kalabun tu lungai erai. Yang kalalengan rangga pangitup mato. Tatui liut rue kapun arang raun. Luban iti hawi heredatu. Lepo mai tunti jaku bataroto. Bando kalalingan agung kibung kibungan neudani. Ngigal ga igalan ban junong lubo pakaingan tu ngaran nera umuba naya aut ngeropitip nantarunai ngalungkung. Aut namu ama ngabu bayang ang elang kalabatang ranu raya. Ya ilale mu idung mas tutup kapinangan. Biar jatuh puluh tahilangan gunung di kayu hati papegang tangan. Ya ilale mu inung rumah paranian siding. Miar jatuh puluh tahilangan gunung di kayu hati kakai tinting. Miar hawi Jawa jatuh gurun kelamampang ipai. Bale kakai tinting takam mani heri kalar mong rama. Terima kasih. Oke, setelah acara penyambutan tadi, seremonial penyambutan, sekarang pejabatnya akan masuk ke dalam lokasi, ke balai adat, dibawa oleh para penari. Setelah menari ini akan dilanjutkan dengan acara pembukaan kegiatan. Nah, ini adalah menari. Oke. Ina doa isa natahampe kami ma hadapan-Nu. Pa wuang ngaran Tuhan kami Yesus Kristus, Juru Selamat pemilik kami. Amin. Shalom, salam sejahtera. Ada bapak-bapak dari kejaksaan saya lihat, terima kasih sudah berhadir. Dan bernilai keindahan, dan itu menyebabkan orang akan datang. Nah, jadi saya berharap agar apa yang sudah dirintis oleh teman-teman pemuda secara resmi telah dibuka. Tepuk tangan untuk kita semua. Festival Budaya Dayak Maanyan pada sore hari ini dengan eksibisi permainan tradisional, yaitu neweng kayu dengan wadiung oleh Bupati Tabalong. Bapak Bupati Tabalong. Tapi mahingal lupa. Apa namanya ini? Padi. Oh, iya. Ya, bisa tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita. Takam warukin ma etum hukena. Lungen alam ni penuh kedamaian. Takam warukin sama esaraka. Budaya esangami pamelu manam peta ati. Isa rue, telu epat, takam warukin utus isa pakat. Kita lagu ngena tumpuk natat, takam warukin berbudaya beradat. Alam ni hijau, hutan ni lebat, udara ni segar, takam jari sehat. Ayo sesame alam takam lindungi, amun puang takam bulu hi eneh lagi. Ujung ma ujung, takam ipangete, dukung mendukung kala eyau ulun matue. Bahu membahu mulai hingga itati, amun puang taati bulu hamian neh lagi. Ayo sesame, takam jaga mama eh, takam rawat sesame supaya tumpuk ma eh. Ayo takam bangkit bangun adat budaya, tunjukkanlah kreatif, takam warukin bisa. Takam warukin ma eh, tunjukkanlah. Lungen alam ni penuh kedamaian. Takam warukin sama esaraka. Budaya esangami pamelu manam peta ati. Kita ada makanan khas, namanya kakicak. Nah, ini kakicak. Oke. Kita coba nikmati, enak nih, manis. Kaki cicak kah? Oke. Wadai gayam jar Banjar lah. Oke, kawan-kawan, kita masuk ke balai, kita disuruh makan. Wow, sangat baik sekali penduduk di sini. Nah, ini adalah balai adat Dayak Maanyan. Oke. Nah, ini ada program kerjanya, ada strukturnya walaupun masih kosong. Ini struktur kepengurusan mereka. Oke, ini adalah sembilan hukum tentang kehidupan yang ada di sini. Oke, ini ada macam-macam hukum dari melahirkan sampai yang kesembilan, ngariau atau minta rezeki, semua ditulis di sini. Dan ini hukum tentang kematian. Nah, ini dapurnya ada di sini, di balai adat. Dia juga punya dapur. Dan ini, kawan-kawan, kita disuruh makan naik ke sini. Luar biasa, terima kasih kepada panitia Festival Budaya Dayak Maanyan yang ada di Desa Warukin. Oh, ini suapan pertama ini, nah. Lapar ya? Oh, ini besar sekali dagingnya. Oke, kita makan dulu. Lanjut lagi nanti malam. Nah. Ya, kawan-kawan, sementara ini masih istirahat dulu. Acaranya dilanjutkan nanti malam. Oke, kita lanjutkan lagi nanti malam. Iya, saya dialog ini, anu kami.